Oras na. Pati na lang. Nananu ka? Bakit ka pa nanu ng oras? E, makera ku. Balu ku, akakit da ka nga, e. O, pota siguru, pwede na kang talakad ken, kera ka lobra. Anang karinat? Sa mu talakad na ka ken? Bubuluk ka, bubuluk. Aku naman magkay ken. Yan naman. Ita pin e, oras na nga. Talakad na ken. E mu papali. Pali da ka pin. Kabilak mu pa mu. Namanayan na ka. Namanayan naman. Nanu na naman yan? Tinaka na naman bayung malan e. Nagmalan ku. Maglinis ka, magmalan ka pa, maputi ya pa mu. Siyempre. Kapaglinisan ku, e, magmalan. Nangingini, e ka magmalan, maglinis ka mu, maputi pa mu ing sulud mu. Napangkay. Bayu ya pa mu. Bayu, makasupot siyempre. Ya pa. Na, sila, malan, bayu e. Sali ka mu. Malan a luma. Pilosopo ka talaga, e. Pilosopo ka talaga, e. Pilosopo ka. Ay, mo na e. Nanu yan? Magpormal ya pa yata, maglinis ya mu. Ot magmalan ka pa, maputi pa mu. Sabagay, ka naman ni Mami, pi. E, maputi. Puti ka marap! Manenaya ka, bubutonis ke pa, marap ka. Bubutonis me! Nanu ya wari yan? Kaya yan. Galing na talaga nini. Bayu ne ewan barung ku ngayan. Nanu na ba mung gawan ku kanyan? Malu ka. Kaya pa ikang gawa ken. Buri mu sabian kanyan, matudtud ka kanyan? Wa, magkera ku sa bayu. Matudtud ka makapakanyan? Siyempre, sabi na ikbisang magkay, matamad-tamad nga, sinulud ke ing barung ku. Try mu na mu magpikit. Pikit ka. Talikit, ing gamat mu kalibutan. Yan. O, sa tingin mu pala. Bala matudtud ka. Bala matudtud ku mu. O. Mama. Kakay na. Oy, nini? Kaya magkakawakin. O. Nanu? E, me kaya ning barung ku ngayon, bayu ya pa e. Nga pala, me ko kanapun e. Pre, sinalig barung ku. Masyado malsada makaba e, kailangan polo barung, o. Kutula pa mu rin tattoo mu. Polo barung, o. Me, mambage yan e, pagawa ku kaya makanyan. Sa lusaran na naku ata, o. Uli mu na. Api na yan. Makin, makin. Aray. Kaya mu. Kaya mu nini? Kaya, mapalda ka pa na. Kaling na mu ita. Kaya na nini? Lingun na nga. E, barung ku. Salisal diya, bala nga abe mi kay. Bisa mu na. Saka maglinis ketang wal. Bibitaw na yan keta. Bibitaw na, mauna na ka. Keta, wal. Ay, makaistorbo. Istorbo. Keta ka. Uy. Gusto mu? Gusto mu? O. Ay, papali. Gusto mu? Pasalamat ka, makabarung ka. Tanda. O. Gusto mu keta? Uwa na. Uwa na. Ay, makaistorbo. Lingun na mu yan. Magluto ka. Sa tingnan ning barung mu ne. E, siyempre, o. O, bagay rin. E, me ko kaya yan, e, ka babaruk ken. Ne, kapo. Maglinis kang pinggan. Basta magkano yan? Ala, hanggang magkano ya pa ini, sasali. Tara. Punta tayo king kwarto. Dali, magkwarto. Magkera ta. Magkera, aku magkera, ken ka. Tara. Maglinis kang banyo na, linis na yung banyo na. O, bagay ken barung ku. Kakoy mu. Tara. Keta! Ay. Aku mag- Matudtud tamu, abayan da ka. Aku mu. Maglinis ka ken. Abayan da ka nga. Tapos, ano pagawa ng kotse mo? Gawin mu lang naman, ha? Ayun, kalbo. O. Kalbo. Gawin mu ng t-shirt, ika manatak. Ay, rin long sleeve. Ay, kalbo, gusto rin, matudtud ku. Matudtud tamu. Aku na matudtud. Aray. Aku mung dili. Kakoy mu. Kalbo.